Ama ina ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso dödöda, tola falukha ita ba gangerönua baso-baso dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Fatalö ubaso zi tobali angerönuada ba talau mangandrö, ena'ö ya mola khöda wa'atua-tua Eheha Ni'amoni'ö, andrö mangandrö ita. Ba wa'ebua dödöu khöma Ama Lowalangima nisunoma ba döi Yesu Keriso. Lö mamalö ma'andrö saohagölö wa'omasimö ba zi no ö'amolagö khöma irugi ba zi manö inötö. Ba fangandrö saohagölö si tola masau'ö tanö fönau. Ba hiza Ama, omasiga ma'angerönusi daroma limö sadogo-dogo ba zi manö inötö. Ba ma'andrö khöu, fatenge ba dödöma geamö andrö sanolo ya'aga, ba wangosisi'ö daroma limö irege tola mafowua ia ba lala döruama zamösana. Ba hiza Ama, molagö ba bölö ba fatua-tua khö gizonimö andre, ena'ö tola itureigö daroma limö, faudu moroi ba zomasi ndra'ugö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerönua khöda ma'ökhö andre tehalia moroi ba buku Wasiat, nihala moroi ba buku, ba zura Luka, faza 24 ayati 44 irugi 53. Ba si ya'ia ni'angerönusi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Luka, faza 24 ayati 45, imane taroma Lowalangi, awena ibokai dödöra, fa'aboto ba dödöra zi so ba zura. Si tobali tuhonia ya'ia da'ö ne, na tabokai wangera-ngerada. Hadia no irai öbaso buku, ma no örongo nifaehagö niha khömö, ba lö ila geluaha niŵa'önia andrö? Ba ba zi samuza inötö walukhata sato, awena aboto ba dödöu geluaha niŵa'ö andrö? Hulö wandru sohola ba zogömi-gömi, awena mu'ila zi khala me no muhangga ia. Ba lala wa'auri asese alua zi mane, ato niha zangila ösi daroma li. Ba lö fefu mu'ila geluaha daroma li andrö. Irege Lowalangi samösa zamokai tödöra. Me no aefa maoso Yesu, ba iforoma'ö ia khö ndra nifahaönia. Ifasugi ba dödöra wa fefu nisura ba daroma li sanandrösa khönia si lö tola lö alua. Moguna sibai da'ö, ena'ö aboto ba dödö, wa tebai mufabali ia, wa fefu no halöŵö Yesu Keriso da'ö. Na tenga ya'ia zamokai tödöda, ba ha tö si tobali buku famerö tödö buku daroma li andrö. Ma ha orahua buku Amenisi. Hiza'i, no iforoma'ö ia Keriso ba daroma li-Nia andrö. Tebokai dödöda ba wangi'ila ohitö dödö Lowalangi ba zanandrösa fangorifi niha gulidanö. Moguna sibai tangaröfi li Yehowa, ena'ö ibokai dödöda ba wangosisi'ö taroma li-Nia. Tenga ha aboto ba dödöda ba wangi'ila ayati, hiza'i so wa'aboto ba dödö awö wamalua ya'ia. Oya ngawalö duria si tenga alua ba gulidanö andre, samazaulu era-era niha. Moguna ta'ohögö hangga soroi Yehowa, ena'ö mu'ila zatulö, awö wa'aboto ba dödö gohitö dödö-Nia. Aine, dataurasi Yehowa, si fao fangandrö si oroi ba dödö, ena'ö ibokai gera-erada zamösana. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Yehowa, ba zi no öturaigö khöma ba zi manö inötö. Ba madöna-döna fa'omasimö Lowalangi zamotohi ba dödöma. Ena'ö sindruhu-ndruhu mafowua, mafalua ia, ba lala wa'aurima zamösana ndra'aga. Andrö ma'andrö khöu Yehowa, tolo ndra'aga, ba fahaö ndra'aga. Ena'ö fa'aurima andre si möi samosumange ya'ugö ba zorugo. Ba döi Yesu no mangandröga. Yaduhu. Si manö zi tobali angerönuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatureheni channel YouTube da'e, ta like, subscribe, ta fosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.